สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่คนเนาะ เอฟซีทางช่องบ่าวภูมิบ้านนาเนาะ มื้อนี้บ่าวภูมิบ้านนาก็สิมาตามแนวทางพี่น้องเนาะ สำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ งวดก่อนนี่ก็ปังเนาะพี่น้องเนาะ ปัง แต่ว่าบ่ได้ลงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเวลาเนาะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิบ้านนาเลยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ไปตามนำกันเนาะ งวดวันที่ 2 กุมภาเนาะ 69 เด้อพี่น้องเด้อ นี่ สำหรับหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ลาวพัฒนาเนาะ งวดวันที่ 2 วันที่ 2 มาเบิ่งเด่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สิได้เด่นตัวใด เด่นสามตัวมาหนึ่งตัว หรือว่าสิเอาเด่นสองตัว เอาเด่นสามตัวดีกว่าเนาะพี่น้อง สูตรเก่าของเฮา สูตรเก่า สำหรับเด่นเนาะ สำหรับตัวเด่นพี่น้องให้เด่น เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด้อครับเด้อ นี่ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัว เด่นตัวแรกสี่ เด่นตัวที่สองห้า หก เด่นสี่ ห้า หกเนาะ แต่ว่าให้เด่นห้ากับหกเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด่นห้ากับหกเด้อครับเด้อ นี่ สำหรับแนวทางเฮาเนาะ เด่นห้ากับหกพี่น้อง สำหรับแนวทางเนาะ ลาวพัฒนางวดวันที่ 2 เด่นห้ากับหก บาดนี้ก็มาจับคู่นำกันเนาะพี่น้อง จับคู่ก็สิบ่ให้หลายเนาะพี่น้อง สี่คู่ หกคู่พอเนาะพี่น้องเนาะ จับตัวแรกนำกันพี่น้อง 42 43 52 53 62 63 นี่เด้อพี่น้อง ให้ส่ำนี้ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับงวดแรกเนาะ สำหรับงวดแรกของเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่มั่นใจปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ผม ถ้าว่าสูตรเดินดีมันก็สิปังเนาะพี่น้อง ก็ขอให้ปังๆ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับงวดแรกของเดือนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ งวดแรกของเดือนเนาะครับเนาะ สำหรับสามตัว 352 นี่เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ